Tse kia, tsi ya haitia, tsi mo ta tsi ma, na ma ku sa haitia, pe Mong pat lao lo haitia, ku yo si ya mo fan pe Mong ma ku sa haitia, shong na ku shang jo shong na ku pan tsi tau ta tsi lao kai, ta tsi ma, ku pan ni tsi ana na, rong di, ku wa i si na ku wa ta ni tsi ho lo lo. Ua tsa ta pe Mong, ua tsa ta jao lao kia, khe ta jao sua, lao kia pao haitia, pe ya nia pe Mong kia, pe ya ua lo na rong kia, pao nia, kia tsi na i ya, pe ya si si ya ua to na tsi tse kia, na ma ku sang na ku kia, sa pa teng na ma. Pha tau na, lau Mong sai na ku tau, lau tau tau yang khua ku pha tau na rong. Ma wa ka tsa tie ma yu pa ku tse le cheu lua na tsai na ma. Ya i tua ku, ku tua ku khe tua tu ka tau ni ya i tua nang. Ni ya i tua nang han lo An Ki, ni ya nya la te cheu ya jing ku han lo. Sua yo ana ma ni chai. Ma tie mo i tu professor. Ya sua te chai kia, na ma la au tu chai ma. Wa ka za tie pa ku che to cheu ma, la te ma. Meng tie pao ma, pe ma, meng ya, meng ka, meng ya lu lo te cheu sao. Kao cheu tau tau sao, te tau tau ma. Pe na sua te tau tau ma. Wei tie, tsi shi pao jao tau na, tsi rong ni ku tsi zau han ma An Ki, ku tsi pao tau An Ki kia, neng tsi pao tau sua kia ma, tsi shi pao na ma, ka ha tie chai, mo jao tau lo chai, lo na ma ya i jao chao, pe tie shi pao rong kia, tie shi pao rong, tie shi tan, tie mo mo rong rong. Na ma, jao ku ti, shi jao te te lo ma, pe tie zao kang ma shi zi. Ma ku han te te lo, ku han na ma, wa ka za shi mo lo si ha lo, ku han lo.